Asuban ŋun kes apotu itegearos isaniuni lu atupuruc keda aitodianaro na eperet kanajasi idwe lu esomero. Teso Boarding Nursery keda Primary School nesi itolosi ainapeta ŋun kanu ainakin idwe apakina aitodianar atalanta nakec. Bernard Okello, apolon esomero loko Teso Boarding Primary School, nesi keunit ebe ainapeta ŋun nesi ebuni esomero aanyun ebe itolosio kaŋin karu. I want to appreciate the participants of the day, pupils from various houses, for taking part in different events that have been seen here. I also want to appreciate the staff for preparing the team and really for taking part in today's participation. Itogoi lu emoriarito Rwanda, Uganda, Tanzania keda Kenya kesi apotu itodianasi ainapeta negitigita imoriarito adiŋirir aker na itosomaere amopiran imotokan kotoma ace. Abolasinei itojokaritai naarai apedosi aiŋarakin iduwe luipu naarai ticepak ticaoni mam ijo kakano ijo kalamu. Konye inonok jo kalamu ojaas jo keinakinet, iperero ijo korora kwape sinei nu egelegela, idi iperero ijo da aijar, aijar na ajokan, otupit ainakinet na inaki jo lasuban. Anu aŋun isinikoikitisio kwapin tuŋa lu ara iyaitok lo Teso Boarding, aswam sineikata anu, tere idwe edumunit arereŋ na aitetemonori keda aŋicun ainakineta nu kes lasuban. Gabriel Esiku kanuka TV East, koibuga Soroti.